Karbi Anglong Autonomous Council pen Lumbajong Education Block Chairman appointment kipi Selawor Bey aphan karchopon. Hills People Cultural Forum lake isi Karbi Anglong alongri along kedo, khei kedo-an, jenjati kedo-an isi asong lo. Labangso asong akehai Laicha Ningleng pensi japonlo. Lasonsi pini arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Lumbajong Education Block apharman Chairman appointment kipi Selawor Bey aphan karchopon tame HPCF asai hem along padoponlo. Selawor Bey lake inut abarim Inspector of School asai keklem abangphulo. Lapen anparta me alangli labangso arpu kelongpon ke Lumbajong Education Block angkang ansose lo kacharli anat aphrang kengkam kachejor pen ahok quality education keron kebakji aphan alangli saidengponlo. Lasonsi Selawor Bey tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan tame jasemet kachoro pi pajirlo. Non Selawor Bey pen alamthe le arjupon sinang. Aphrangsi neli pini ladak Hills People Cultural Forum Office along neliphan Dr. Tuliram Ronghang, Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, rank Cabinet Minister, Assam, alangli je board ladak Lumbajong a-area along education laso chairman nangkepi apot neli alangliphan chorolo. Lapen alangli laso kagos longlok pen bangke pini first time lo Hills People Cultural Forum along welcome nangkuri. Alangli Laicha Ningleng, Dhiraj Diphusa pen chenglok LN Suba, lapen Karbi Student Association a-president akehai Thomson Rongpi pen chenglok ajilangli jirpo atum, lapen ke Penang an Tiwa Cultural Society, pen ke Chakma, Rengma atum, lapen ke Bengali, Ankit Pal, Khasi, piloma laso rotone pen chenglok pini dak kachetong atum aphan anta neli alanglitum aphan chorolo, lapen ke ahirjume pajirthulo. Lapen laso chairman longlok pusita labang ke nanglitum kadokave hirjume kipi pensi ke lake bangke kelonglo, lapen CM sir ta ilitum pen alangli pen chingvai chingsai pen alangli nangpinkhat ateng pen ilitum kam klempon nangpo. Lapen Karbi Anglong along non education nalo aphi-ong, aphrang abangke, piloma percentage nangkok ta non aphi-ong nangbatbomlo, la-ansose pabatji aphan, non ilitum aphrang kevangji ahut la-ansose keklemji aphansi itum isivet klem rapet nangji pusi neli pini kachetong atum an aphanta choningriponlo, lapen ke nangkachetong atum an aphanta ahirjume neli ahin pen ta pithulo, lasi la-ansi puchotlo, kardom.